انگا چلکن مرے، خرن گلشن مرے، آ مچ نا دامان ٹی کچاری خفتن مرے۔ مجسمہ سازی قدرت نا بخشوکو اسہ بھلو کاریگری اسے۔ دہنا فن نا خواجہ ءِ اگہ تینا ڈغار و ثقافت تون است خواہی مرے تو دا فن عظمت آتا چلتن اس جوڑ مریک۔ براہوئی تا دا بخت ءِ کہ دا قوم ٹی ہندنو مجسمہ ساز اس ارے، ہرا کہ تینا دا کاریگری ءِ تینا قوم ئنا ثقافت ءِ زندہ تخنگ کن کاریم ہتنگ ٹی ءِ۔ جی ہو، نن کوئٹہ نا کلی اسماعیل علاقہ نا خواجہ غلام مصطفی مینگل نا گپ ءِ کننگ ٹی ان، ہرا کہ تینا مجسمہ سازی نا فن اٹ براہوئی ثقافت ءِ مچ آ دنیا ٹی اسہ پوسکنو زند اس تننگ کن دے و نن کاریم کننگ ٹی ءِ۔ ہچو استاد یا تربیت سے آن بغیر اس غلام مصطفی مینگل ءِ خدا ہندنو ہنر اس عطا کرینے کہ اود فوم آن براہوئی ثقافتی مڈی نا شاہکار آتے بھاز زیبدارو انداز سے اٹ جوڑ کننگ ٹی ءِ۔ غلام مصطفی مینگل نا حویلی ٹی جوڑ کروکا میوزیم ٹی نمے براہوئی گدان، خوا، چلم، جوغن، دھون ئنا چرخہ، مہری آ ہچ، ڈاڈری توفک و پین چندی براہوئی ثقافتی گڑاک ہنداخہ زیبداری اٹ جوڑ کروک نظر برور کہ ہروک آ خنک اوفتے اصلی آ گڑا تسلیم کننگ کہ مجبور مریک۔ غلام مصطفی براہوئی تینا مجسمہ سازی نا کمال اٹ براہوئی ثقافتی مڈی تون اوار اوار براہوئی ریاست قلات نا میری نا اسہ زیبدارو عکس اس ہم جوڑ کرینے۔ اوڑتون اوار غلام مصطفی نا جوڑ کروکا براہوئی سجی نا مجسمہ ءِ ہرسا بھاز آ ہروک آتا با دیر کننگ آ مجبور مریک۔ مصطفی تینا براہوئی ثقافت نا امین اس مننگ تون اوار اوار اسہ ماحول و ساہدار دوستو بندغ اس ہم ارے۔ اونا جوڑ کروکا شکاری تا سم ئنا گواچی مروکا مارخور نا مجسمہ درد و است خواہی نا اسہ بھلو داستان اس درشان کیک۔ مرے، آ مچ نا دامان ٹی کچاری خفتن مرے، صدری و دستار چڑی مرے، ثقافت جی مرے، جی مرے، پاولک جی مرے، جی مرے، جی مرے، پاولک جی مرے، ہو۔ کوچہ و دامان انا، بزگل و شوان انا، منزل و گندار تو زیبا غا گدان انا۔ مصطفی صاحب نا لکھ منت وار، نی ننے دا براہوئی ٹی وی چینل نا ٹیم ءِ اینو ٹائم تسس تینا وتاخ ٹی، ننا لکھ منت وار۔ کل آن مست ننے ہندا ارفنگ خوانہ کہ دا شوق نمے امر پیدا مس، ہراکہ ارے نم دا گڑاتا ذریعہ ٹی ننا اینو بلوچستان نا تاریخ ءِ زندہ تخانورے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل آن مست ای کہ ارے نما، بولانی صاحب، نما منت وار اٹ، نما ٹیم ئنا ای منت وار اٹ کہ اینو کہ ارے دا ہراکہ براہوئی زبان ءِ، بلوچستان نا ہراکہ دا ثقافتی انگا گڑاتے نم کوریج تننگ اٹی ارے، دا کہ ارے صرف ای دادے تینا دو اٹ جوڑ کرینٹ تا۔ کنا دا وطن نا، کنا زبان نا، کنا کہ ارے نئے دھرتی نا، کنا مخلوق نا پہچان ءِ دا۔ دا شوق ننے دا ایلو مس کہ اسہ نجی چینل اس اسکہ، اوٹی ہندن پروگرام چلینگارہ، تو او پروگرام آتا توسط اٹ کہ ارے بس ای کنا شوق ہندا مس کہ ای تینا براہوئی ہراکہ دا بلوچستان نا شناخت، ہراکہ نا ثقافت ءِ نہ، اودے دنیا نا مون آ ای اسہ اونا درستی راستی اس کرفیو کہ ننا زبان والاک دا گڑاتے استعمال کیرہ۔ او دا تقریباً 2005 آن پد ای دا گڑاتے جوڑ کننگ شروع کرینٹ۔ پاریٹ کہ نجی چینل اس دا چینل چلینگاکہ، اوٹی کن مقابلہ غاک مسرہ نے، ہرا کہ دا ثقافتی انگا گڑاتے بلوچستان نا پیش کروئی مسکہ، ولدا اوفتے ٹی کنے انعام ملاکہ، اوفتے ٹی کرے نا 2005 آن کنے تینٹ شوق مس۔ کنا استاد داٹی کس اف۔ اگہ دا بلوچستان حکومت نا کنڈ آن کرے یا پاکستان حکومت نا کنڈ آن کرے ننا ایلو اسہ است بڈی اس مسکہ یا کن امداد اس مسکہ، تو دا ٹائما شاید کرینہ دا کنا ارا پاننگتوکہ، دا اسہ میوزیم اس پاننگاکہ۔ ننا است داٹی بھاز خراب مریک و ہشنگک دا گڑاغان کہ ننا ہراکہ سربراہ کو، ننا اختیاردار آکو نے کیہی چینل آتیٹ دا کنا گڑاتے خنانو، داتے کہ ارے نئے تھرموپول نے جوڑ کیوہ، ہرا کہ ارے دا گڑا پارہ نے، پف، دا گڑا دا ٹوٹل انت اس کہ گڑا کہ داسہ نم نشان تسر مخلوق ءِ، دا ہندا گڑا غان جوڑ کرنٹ تا۔ اور داٹی کنے حکومت نا کنڈ آن ہچو سرپرستی اس یا ہچو امداد اس ملتنے۔ اگہ ملاکہ تو دا ٹائم آ کہ ارے نہ دا گڑاک شاید اسہ میوزیم اسیٹی مسرہ یا داتا اسہ بھلو نمائش اس مس۔ اسہ، یعنی کہ سرکاری ملازمت کنا، محکمہ تعلیم، تعلیم کنا کری بلوچستان یونیورسٹی آن کری، بلوچستان اسٹڈی سینٹر، بلوچستان یونیورسٹی نا بلوچستان اسٹڈی سینٹر آن کری ای کری ایم فل کننگ اٹوٹ براہوئی ٹی۔ اچھا۔ جی، او قلات نا براہوئی ادب نا زی آ کرے کنا ٹاپک ءِ، یعنی کہ براہوئی ٹی ایم فل کننگ اٹوٹ بلوچستان یونیورسٹی۔ کم تینا خواست۔ ای تو تینا اختیاردار آتے ہراکہ حکومت ٹی ءُ، حکومت ٹی افس، ای اوفتینا ہندا خواست کیوہ کہ دا اسہ فن اسے، دا اسہ ڈرائنگ نا اسہ شعبہ سے، آرٹ نا، دادے بایدے کرینہ مونی دننگ کن۔ اگر نن تو کمک کیر، ایلو کیر تو نن کرے دا کرے بروکا نسل کرے دا گڑاتے ہیل ایتن۔ او داتان علاوہ ہم بھاز گڑا کنا مزغ ٹی ارے کہ جوڑ کیو، ولے دادے کرینے حالات کنے سرپرستی آ حاصل افک، بس ہندا وجہ آن کرے مونی ہننگ کپ۔ موجود ءِ غلام مصطفیٰ نا ایلم ہم، بابوک اوڑان ہرفن، او دا غلام مصطفیٰ نا فن ئنا بارہ ٹی انت پائک، ہرا کرے بھاز محنت کننگ ءِ، محنت آن پد او اسہ ہندنو گڑا ایجاد کرینے، ننا بلوچستان نا تاریخ ءِ زندہ تخانے۔ بابوک نن اوڑان ہم ہرفنک۔ مصطفیٰ دا گڑاتے زی بھاز محنت کیکک، شامی تو ریسک تولک اور کنے ہم شوق ءِ کہ ای ہم دا گڑاتے ہیل کیوک۔ اچھا، اوڑان اینو اسکا دا وخت نی انت انت ہیل کرینس؟ بس اخس کہ او ہیل کرینے، اوتو اوار نن ہم ہیل کننگ اٹن۔ اچھا، نما شوق ہم ہندا، نم ہم دا کہ اونا فن کنے ہم دا بھاز شوق مننگ کہ ای ہم دا گڑا ہیل کیو اور ای ہم آہستہ آہستہ ہیل کننگ اٹوٹ۔ اسہ جان و پہچان اسے کہ اسہ تاریخ نا زندہ کننگ کن، نی تینا دو ئنا محنت اٹ اسہ دن کہ نم خننگ اٹی ارے، دا کہ ہرا پف یعنی پاننگ انگ اٹی ءِ، تو دا نظر ٹی نمے نشان تننگ ہم خواہہ او کرے دا گڑا غان۔ تینا دا دو ئنا محنت اٹ ننا بلوچستان نا تاریخی آ گڑاتے بھاز بے انتہا محنت اٹ جوڑ کرسا تخسا ہننگ اٹی ءِ۔ ایکان باوجود نن بھاز افسوس تو پاننگ اٹی ءِ ننے کہ یعنی ہچو ننے تعاون اس اف اور اونا کرے اسہ ارا نا خرچہ اس اندازہ کرے اسہ ملازمت اس چلینگ اٹی ءِ۔ بروکا پروگرام اسکا ایتبو ننے اجازت، اللہ نا امان اٹی ارے۔